kơ ƀuôn sang djuê ana Čư̆ Čhiăng. Anăn kâo Rong Nay, kâo jing khua knơ̆ng bruă lir mguôp djuê ana Čư̆ Čhiăng. Ăt jing khua kiăng êpul hgŭm djuê ana Pô Lăn ră anei ti Việt Nam. Hruê anei kâo čiăng yua mông jŭn anei, čiăng hưn thâo kơ jih jang ƀuôn sang djuê ana Čư̆ Čhiăng kơ klei tŭ ư jing êpul hgŭm djuê ana Pô Lăn. Hlăm êpul hgŭm mâo djuê ana Čư̆ Čhiăng, djuê ana Khmer Krom, djuê ana Čam, jing djuê ana Pô Lăn ră anei ti Việt Nam. Năng ai ñu ti ih mâo klei êmuh, si ngă tlâo djuê ana Pô Lăn bi mguôp mbĭt, leh anăn ya bruă čiăng. Kyuadah knŭk kna Yuăn hngah amâo mâo tŭ ư kơ drei jing djuê ana Pô Lăn, leh anăn diñu pia anăn drei jing djuê ana ƀiă mnuih. Kyua snăn djuê ana Čư̆ Čhiăng, djuê ana Čam, leh anăn djuê ana Khmer Krom bi mguôp mbĭt, čiăng bi êdah kơ knŭk kna Yuăn, leh ƀuôn sang Yuăn thâo kơ drei jing djuê ana Pô Lăn ră anei ti Việt Nam. Phung drei jing djuê ana phŭn, phŭn hruê hdĭp êlâo hĭn ti ala čar anei, Yuăn pia anăn Việt Nam. Lăn aduôn aê drei jih knŭk kna Yuăn plah mă, djuê ana drei mâo klei dleh knap leh anăn dleh knap nanao. Dliê, êa, leh anăn čư̆ čhiăng drei jih diñu bi mlih anăn. Lăn čar drei jing djuê ana Pô Lăn, jih diñu bi rai. Drei mâo găn leh klei bi rai anei, ƀĕ kơ tŭ bi nuk leh. Drei čang hmăng knŭk kna Yuăn khăm tŭ ư kơ drei jing djuê ana Pô Lăn, tui si hră hưn thưr mơ̆ng čar hgŭm klei dưi kơ djuê ana Pô Lăn mâo bi sĭt leh, hruê 13 mlan 9, thŭn 2007. Drei čiăng mkra mbĭt hŏng knŭk kna Yuăn hŏng klei êđăp ênang. Amâo mâo čiăng mĭn čiăng klưh knŭk kna Yuăn ôh. Asăp tŭ ư anei mâo bi sĭt klă leh kơ grăp djuê ana Pô Lăn amâo mâo msĕ si klei čang leh klei hmang hmưi ôh. Djuê ana drei mâo klei čang leh klei hmang hmưi tui si phŭn agha klei kdơ̆ng blah drei pô. Drei mpŭ kơ klei čang leh anăn klei hmang hmưi ƀĭng găp. Bi djuê ana Čư̆ Čhiăng ti ala kơ gơ̆, drei mâo klei čang hmăng kơ klei êngiê drei pô. Hdĭp hŏng klei êngiê, leh anăn kiă kriê mă pô jing sa boh ala čar kluôm dhuôm hdĭp êđăp ênang hŏng djuê ana Yuăn, leh hŏng jih jang ala čar hlăm ƀut rŏng lăn ala msĕ mơh. Djuê ana drei tŏm bi kdơ̆ng blah, săn asei mlei, leh anăn djiê kyua kơ klei čang hmăng kơ klei êngiê. Kâo srăng dlăng asăp tŭ ư mbĭt anei hŏng klei Êđê. Asăp tŭ ư anei ăt mâo mă asăp hŏng klei Amêrik dưm leh hlăm anôk knơ̆ng jar kwak asăp. Asăp tŭ ư mbĭt: Hmei djuê ana Khmer Krom, bi ala kơ êpul hgŭm djuê ana Khmer Krom. Čam bi ala kơ êpul djă ƀut êgŭm leh anăn klei thiar kreh djuê ana Čam. Leh anăn mơ̆ng tơñal anak Čư̆ Čhiăng bi ala kơ êpul kiă kriê lăn čar Čư̆ Čhiăng kơ ƀar thŭn. Bi mơ̆ng tơñal djŏ suôt. Bi tuôm leh anăn sa ai mbĭt yua êlan hdră kđi čar. Tui si klei bhiăn čar hgŭm mâo hưn mdah leh klei dưi kơ djuê ana Pô Lăn. Hŏng hnơ̆ng klei bhiăn anei, jing klei ruăt kñăm čiăng tui duah êlan hdră mtơ̆ng mơ̆ng klei bi rai. Jing djuê ana drei, jing kơ djuê ana Yuăn mơ̆ng knŭk kna Yuăn hlăk hlê păn sir ră anei. Kbiă lĕ mơ̆ng klei kƀĭn anei, jih jang khua kơ grăp êpul mâo tŭ ư mkŏ jing sa êpul, pia anăn êpul hgŭm djuê ana Pô Lăn ră anei ti Việt Nam, Council of Indigenous People in Today Vietnam. Hŏng bruă păn sir yuôm anei, ƀiădah amâo mâo mkă hnơ̆ng ôh tui si ti gŭ anei. Êpul hgŭm bi sĭt, leh anăn čiăng đru păn sir klei bhiăn čar hgŭm mâo hưn mdah leh kơ klei dưi djuê ana Pô Lăn, tui si klei bi mlih leh anăn klei kuan kiă ala čar phung êpul pô tơnte. Êpul hgŭm amâo djŏ knŏng kơ thâo kral leh anăn đru mă êlan kđi čar hmang hmưi kơ klei čang êpul ñu pô, ƀiădah ăt mtrŭt mjhar kơ êpul ñu čiăng kơ mâo klei dưi čuăn ruah mă pô, leh anăn kiă kriê mă knŭk kna pô msĕ mơh. Êpul hgŭm hŏng ai tiê tăp ngơr bi myuôm klei čang Khmer Krom leh anăn djuê ana Čư̆ Čhiăng mơ̆ng tơñal hmang hmưi kơ klei ngă kiă kriê mă pô gluôm tuôm ala čar. Anăn yơh klei čiăng knăng tuč. Kampuchia Krom, êdŭk Prăng Cochinchina, pioh kơ djuê ana Khmer Krom jing pô lăn. Leh anăn êdŭk Prăng, djuê ana čư̆ čiăng kơ war thŭng, Pays Montagnard du Sud, pioh kơ djuê ana čư̆ čiăng jing pô lăn. Tui si pơtô, đơ lăm anei tŭk kgŭ klei kiă kriê phung Yuăn. Lăn Čam mơ̆ng thŭn 1832, Cochinchina mơ̆ng 1949, leh anăn djuê ana čư̆ čiăng PMS mơ̆ng thŭn 1954. Hŏng bruă păn sir anei, êpul hgŭm krơ̆ng kjăp pioh ktrĕč sa bi mguôp leh anăn hrui kƀĭn 30 djuê ana pô lăn hlăm êpul hgŭm mâo lăn čar arăng kiă kriê wăt hŏng phung adôk ti Việt Nam ră anei. Brei drei ngă hdơ̆m ta kgŭ anei. A, kăp ktuê dlăng mbĭt hŏng čar hgŭm kơ klei mlih mlih tui si klei kwưh akâo mâo truh leh kơ čar hgŭm hruê 13 mlan 7 thŭn 2010 ti Geneva. Mơ̆ng êpul bi la Khmer Krom, Čam, leh anăn anak čư̆ čiăng mâo tơña hlăm klei bi kƀĭn gưl tlâo ti čar hgŭm mơ̆ng êpul ksiêm dlăng klei bhiăn hdĭp djuê ana pô lăn. B, bi mguôp jih klei mđing hmư̆ leh anăn hŏng klei gĭr hur har čiăng kơ čar hgŭm thâo klă kơ klei amâo mâo mtăp mđơr leh anăn klei bi rai djuê ana drei mơ̆ng knŭk kna Yuăn hlăk hlê păn sir ră anei. Brei djuê ana drei thâo kơ klei dưi drei mâo čih čua leh hlăm klei bhiăn čar hgŭm Yuăn. Bi wĭt klei dưi čuăn ruah mă pô leh anăn klei kiă kriê knŭk kna pô tui si čih čua leh. Bi wĭt klei dưi jing pô lăn aduôn aê drei čiăng kơ dưi bi mtlaih čar kwar pô mơ̆ng klei Yuăn pioh lun mrâo. Di ñu mâo hdră jhat ƀai čiăng bi rai djuê ana drei msĕ si klei bhiăn, knuih juăt, leh anăn klei blŭ ti atŭt 8 Yuăn. Ktrĕč dua, brei knŭk kna Yuăn klin khăm tui hluê klei bhiăn hưn mdah leh mơ̆ng čar hgŭm kơ klei dưi djuê ana pô lăn. Hŏng: A, tŭ ư kơ djuê ana pô lăn, leh anăn brei tơju ngă tui si klei bhiăn mơ̆ng čar hgŭm mâo čih čua leh kơ klei dưi djuê ana pô lăn. B, pŏk mđuĕ jih ling khan mơ̆ng ala čar aduôn aê Kampuchia Krom, Čampa, leh anăn Pays Montagnard du Sud, ti ala kơgư thung, mâo bi klă leh ti atŭt 30. Mjưh mdei klei kuai mă ngăn drăp dơgŭ lăn, msĕ si êa pui, êwa drơng, ksueh, tui si atŭt 32. Mjưh mdei klei wă druôm kyâo mtâo, bi rai dliê tlô leh anăn hlô mnơ̆ng hlăm ala čar drei, tui si atŭt 29. Mjưh mdei klei ba djuê ana Yuăn, mdưm bi lŭk hŏng djuê ana čư̆ čiăng, hŏng klei mĭn čiăng bi jing djuê ana drei jing djuê ana Yuăn, amâodah čiăng bi rai luč drei, tui si atŭt 8. F, mjưh mdei klei mčeh luar, mjing mă klei soh, ktuê ksiêm, mă krư̆ amâo mâo klei soh, leh anăn djiê djuê ana drei hŏng klei hgăm. Ktrĕč tlâo, lŏ sa blư̆ dơ̆ng. Êpul hgŭm hŏng jih ai tiê kwưh akâo kơ čar hgŭm leh anăn ƀut gŭm lăn ala, đru dưh brei djuê ana drei mơ̆ng klei bi rai, bi mdjiê leh anăn akâo ksiêm dlăng hlŏng dưm ala čar drei hlăm hră ktuê ksiêm, bi êngiê lăn čar arăng bi hlŭn. Snăn kơh grăp êpul djuê drei dưi hdĭp hŏng klei êngiê hlăm lăn ala đĭ kyar anei. Ktrĕč pă, hŏng klei jĕ hmal, alum akâo kơ jih jang mnuih kpă, khăp kơ klei êngiê leh anăn klei đăp ênang, tal ƀal lăn ala, đru mtlaih brei djuê ana drei mơ̆ng klei kñăm bi rai djuê ana drei, êjai mơ̆ng tŏk ƀiă anei. Greensboro, North Carolina, mlan 9 hruê 23, thŭn 2012. Ai khua Thandara That, bi la kơ Khmer Krom, Andrew Thu, khua bi la kơ djuê ana Čam, Rong Nay, khua bi la kơ djuê ana čư̆ čiăng.